একদম বহুত দুখৰ বিষয়। কিন্তু kami asolote sok gapung tamar toko dutung gel sinam dein kom hokkai no bulu school gujon kon mek dung aim da. Bulu aginte gí gísal du da gítok bota kui. Raijé. Silo aírupé ngasonné doyingko noluk aralopé boma bitak. Asolote aírupé dukh kandak, kahini sém taiyé mílo. Kapé émyé mílo ngoluk jitu Doflakota ané so. Kherkota nodi émdak sé ngoluk ané sém. So ané so prai 12-13 bosoriya ané konéngko. Tamar dolu tokké, ajon arom logollo gítong míngé kula. Ngoluk so ané so ursukolo gíddom, sogíngké jio bek pukodokké yuldella sikang émnamko ngolu tatbek dung. So aírupé médír pénam rangama, aro barikhang supak ngolukké tésa dungkung, asi tésa dungkung, so édémpila ngolukké supak khub huddé sin aipé dudak supak ngoluk ané kídí so, so édémpila apíng asolote habodhan pé lagidak. So kapikan gutei kahini dé okolokké kapé iddom sémpikan ngolu protyokkhodorshi tani akolok ngolu aiyopé tatpolai, gutei bikhoy dém bulu kindak, so ajoko talík polai. Kolokké kap gíddo kap édém pikan bo, odok bikhoy. Bostu dé mane kinna mote konéng kídí dé okiem na gíbo taga ko émna tamar takkom. Édémpila pin sapin ko dogela jeniba érang dé letaga émna tar pasot bulu ursukap gílenkan. Ursukap gílen dak do hoito bol jio bek né. Do oro sulen do হয়তো silibot গুচি যাব পাৰে। Édém bídom koné kuri sosang kakom dak kuri sokula tok. Direct yoyingkan. Direct yoyingkan odok kako odo okkaila bídom na inso lemni ko bol masa daga émda bolok, gat bokké kané tani ké lubidang na. Bulin dukkula tomang. Dukkula tomang. Odokké tani dé mane lesa tok ma. O, jega dokolo asi dé. Jega, jega. Sida, sida ané so, sé ngoluk dolung gat dé na. Empél মানে ইয়াত মানুহ, এতিয়া মানুহে মানুহ। Keibosoriya kan koné dé? কমচে কম 12-13 তেনেকে হ'ব, 14 বছৰ। Mane oko class dé poril dung aro? Class dé তো 8 ক্লাছ হ'ব পাৰে। So kinmang বিশেষকে। অলপ ধাৰণা হ'ব না। Ngot bar itu tatkabo tamatan. Koné dé keibosor kída kabo? 12 bosor kída kabo. Oko class do poril dung? Class dé, okkan class dé. 5 ani 6 ani. 12 বছৰতে ক্লাছ 6 মানত হ'ব আৰু, এই। 6 মানত হ'ব। Ursukot segíng apé? Bapre, boro. Belam pé tani dora. Noluk kosa ba, noluk kona kap kengkan, okom ogi kap gídung? O, okiem na gítok kanggu, okiem na mane main bu tolu bunga na koné kídí. Éda mílo okiem na gítok class bokso buka kangkuno. School chuti gélang kangkuno. O, démpé. Koné sikang nang sob tok. Odokko supak kabi pangkuma dai. Supak ko pangkuma da. এনে ওপৰৰ ngolu চৰকাৰীভাৱে যোগাযোগ কৰিছে নে নাই? চৰকাৰীভাৱে supak kongkon maluta gaonbura dén. Olop jogajog to na NDRF na, proshasone. Supak ko pangkuma da na. Gotike proshason plus ngolu raij apíng hojula singare mai pangku mílo ngolu অলপ শান্তি পাম আৰু। Uiko iko ko na. Ma iyé kaing dé, aru. Supak ko ngolu mamol dung. Durna malík aru doura dung. Ngolu প্ৰশাসনলৈকেও খবৰ দিলোঁ। Supak lokong isu প্ৰশাসন মানুহে gítoma da. Émnam dokki ngolu supak ngoluké dolung da sama yakkumam sula durra dung. Édém péna ngolu supak ké durmol la tarbon. Sé taniyé durné durdung, olu duné dugabdung, kato raijé. Okolai kep দিব পাৰে। Bolé parku bitak né. Aírupé mépénam rangama. Karon sé kannap boi manyogin nai, boyos dé 12 bosorong kídunga émdak odok class 7 do, Doflakota Uccho Madhyomik Bidyaloy do, porila dunga émdo pé ngolu kinnal dung. Supak apíngé sé nol kadungé NDRF bahini sin supak malangkula dung. So bulu প্ৰাণ চেষ্টা কৰি আছে। Odok apíngém sémpé lupadung okolai sé kai kabegé mílo. Apíngé jogajog ko ibilang so number sok. Édémpila apílopé lupa lígdung. Sidé elemen otor mapai. Rui hampang mara. Pain gíleng na. Rui hampang mara. একদম বহুত দুখৰ বিষয়। কিন্তু kami asolote sob gapung tamar toko dutung gel sinam dein kom hokkai no bulu school gujon kon mek dung na émda. Bulu aginte gísal du da gítok bota kui. Íngko ikabo na raijé? Katok raijé. Sok kídí tani gékom sudung gutei dolung tamar tok. Doflakota ngoluk dolu sok apíng raijé gékom sula kapé sémpé ikan émna. Katok raijé. Aíru mépénam longko. Sémpin ghotona ngoluk ané so jibon sok angkemang ebar প্ৰথম হৈছে। Ngoluk sé Doflakota ghat. Sé jio bek puko. Kato asi sé in kapsu billadun dolung amin bitpen tak bel dolung kotha klem kabek dupé. Odok sidé koyok konéng ké ursu kodém lengkani. Sidé. So jio bek okkai sokké bulu yutpalak lela sikang émna ngolu pala dé. Émpila raijé. Supakpé pangkuma da sékoi okoloi padak kugom kobor ko bilangka napíng kolopé kumdanna lupa lagi.